Bacana. Sale, échame ese ya, bonito. Ay, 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 ay. Ya bonito, sí. Buena familia Martínez. Saludos a Mica, mi barrio. Ay, gracias, gracias, la familia Ortega. Amigo Cachorro Taco. La familia Cáceres. La familia Adriano, la familia Lina. Daño so kuña ni si yo ya yo. Takuto na nana sábado tañu se si do. Sábado tañu se